Ai jana nangi ni ari. Wa'ur badeku nahu ari, mba'a na ake ti loaku dula, ma'alum ando loaku bunem nahu ari. Tugas wa'u ke. Pala nahu janji ari e. Mba'a ma kento nahu ka dula, aina nangi ari, aina nangi, aina nangi, ma aina nangi. Be waliku mbe'e nahu ma rai ta ake akande nde? Oe. Ti edamu mbe'e nahu? Cou sodimu? Cou walis di sodim nahu, nggomi pa ma wara ta ake ke, pai wawara tandi'i raba ka sodim nahu tandi'i raba. Au bade nahu mbe'e nggomi. Ede. Ti badeku nahu. Au ku da bade kaimu mbe'e nahu ma rai la ndake, nggomi kese pa ma wara ta ake ke, pasti nggomi bade mbe'e nahu. Nahu ke wunga sadiku cinae. Wunga video call ku labo dou ne'eku. Au bade nahu mbe'e nggomi, nggara moda si mbe'em na nggana wali pa nais re ni. Ipi teka sabdu nggomi ba masalah mbe'em ede kamnae. De cepe ba nggomi mbe'e nahu re ni. Ti jawa'uku nahu cepe. De iyo, ando wara dou ma kalai ma doho ta ake ke, sedangkan mbe'e nahu ta ake rai kaina. Kana camoti e, nahu ti badeku au-au mbe'e nggomi re. Seakan-akan nggomi re ma wi'i kaiku nahu ma cili mbe'emu, ti bademu nahu? Iyo, ka badeku ndaimu tentara re, tentara baju mpoam ndaim re, ando wara bengkomu. E bera nggahimu e. Poda si ndaim re tentara, kompi be si tugas kai ndaim re, ne'eku bade. Oe, ma ne'e si bade, sodi pu Kompi 36 are ka. Ma bade lalo pa ngara nahu re. Au pangka nahu rau. De iyo romo ni, danam 36 are, 36 kampi isina. Oh, ma bade ja pala. Sangkaku ti bademu. Ternyata ota nggomi re caru ngasa raun pala. Aina lalone, mbei kantiri pu mbe'e nahu re, nahu di landaku lebaran ake mbe'e re. Nggomi ma lalone ncau. Ma ne'e eda mbani nahu pala nggomi ke. Nahu ke tentara asli. Boe ba nahu ma pareta labo besi ari mai kontum re, nahu ma ngoa wa'um re. Wa'ur ngoa rombo ba nahu re. Tele aumu? Nahu rau klose wara keluargaku ma tentara, lain nggomi mpoa ma tentara. Iyo, ma ne'e tentara nggomi presiden rau tiwara urusan. Nahu urusan labo nggomi. Doho oko ki di tuki roka nggomi sasama labo jenderalku. Ma'alum ti bade pa, sangkaku tentara palsu ndaim re. Lembo ade ari e. Wara wali mbe'e ke. Ina pae, sampu sepatumu e. Ain tudu sepatu nahu re, sempa ba nahu bedre ma lao di Bombay, nahu ma ngoa wa'umu. Pae. Wale asa nggomi kamnae. Au si ne'em sodi di nahu re? Mbe'eku re. Au ku nggahi Melaju kain nggomi ke kamnae? Wati perlu na, mbeipu mbe'eku re. Di au kaim haju re pa? Au di pala ke nggomi re, nggomi re wale asamu, tapra runca ke haju si asa nggomi re, ma loak ra midi. Ba edan ka bunga melati weki nahu re. Na kaceiku nam dahu ambina. Wi'ipu haju re. Au nggomi labo sidoho teroris ka sama pa warna hurim re. Kombi nggomi rau teroris re. Cocoro ngena mbe'e nggomi re. Tahopu ndadi teroris. Ti ndadi walin pala. Ndadi coba ni. Au ku kaum nahu ndadi teroris? Coba pu. Ti ca'uk nahu. Ndadi coba pu, ma ne'e si da iu ngaha ba peluru nahu. Scott jam. Taho jar ni pa, maki ke. Batu pu nggahi re. Lanjut. Ala pae. Au wali ne'emu? Pana tari'iku nahu ke, kidi aka ra wa'un ke, sasama labo patung iuku re. Ne'e ndadi teroris roro? Cou jam ne'e ndadi teroris. Au nggahim akande nde? Tiwara nae. Kombi receku ncao ni, wara sambanan dunia re. Lolo bajum re, wou re, saminggu da dubam re. Laundry baju re, maceku duba rima. Kombis ngolo baru iu nahu. Aina ndawi eli pae. Tari'i der dei sarowam re. Ti loa tari'i di ede, sato'i jap ke. Ain lao rai kaimu. Wati pae, wati lao raiku. Tari'i ricu.